أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, я Аллагь, Аллагьу Таала бугюн болгъунча тутуп турагъан оразаларыбызны, къылгъан намазларыбызны, этген садагъаларыбызны Аллагь къабул этсин, камил этсин. Ким не муратны этген буса да, юрегинде тутгъан гьар бир яхшы муратларын, ниятларын етишме Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бары этген садагъалар оьлгенлени жанларына, савланы башына садагъа болсун. Тилевге гёре, къардашлар, шунда тилегенде де ата-ананы гьакъында бир насигьат этсенг ярамаймы деп айтып, биревлени ошакъларында ата-ананы масъаласы тувулгъан. Ошай къарагъанда, къардашлар, ошай ата-анагъа байлавлу насигьат болажакъ бу насигьатыбыз. Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. صدق الله العظيم. Ата-анагъа бакъгъан якъда сёйлей туруп, Къуранда Аллагьу Таала булай айта: сиз ата-анагъызгъа, сиз Аллагьу Таалагъа къуллукъ этигиз, огъар ортакъчы да тутмагъыз. وبالوالدين إحسانا, ва ата-анагъа яхшы болугъуз, дей Къуранда Аллагьу Таала. Бу ерде, къардашлар, тергев этип къараса, бек уллу, бек ажайып зат бар. Аллагьу Таала оьзюне къуллукъ этмекден сонг экинчи ерде ата-анагъа яхшы болмакъны салгъан, къардашлар. Шу ата-анагъа яхшы болмакъ шончакъы да уллу ибадатдыр, къардашлар. Гьатта оьзюне ибадат этгенден сонг ата-анагъа яхшы болуп, рагьмулу болуп, ата-анагъа олар сюеген кюйде шулай турмакъдан туругъуз деген затны айтгъан, къардашлар. Сонг башгъа аятда дагъы да Аллагьу Таала ата-анагъа рагьмулу болмакъ гьакъында эсгере туруп булай айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Аллагь, сени яратып, ес болуп, сакълап турагъан Аллагь буюрадыр, дей. Сиз янгыз Аллагьгъа болуп тюгюл эсе, дагъы гьеч биревге де къуллукъ этмегиз. Ва ата-анагъа да яхшы болугъуз. Эгер де биревню янында ата-анасы уллу болса, яда экисинден де бириси уллу болуп табулса, فلا تقل لهما أف, шолагъа ялкъып, уф деген сёзню айтмагъыз, дей. ولا تنهرهما, ата-анагъа къычырып яман сёйлемегиз, дей. وقل لهما قولا كريما, ата-анагъа сёйлейген заманда арив кюйде, йымышакъ къайдада, арив къайдада сёйлегиз, дей. Ата-ана янында токътагъан заманда, уллу болгъан заманда ата-анагъызны къырыйында оьзюгюзню тёбен этип тутугъуз деп айта. Атагъызны, анагъызны уллулагъа сыйлагъыз, дей. Олагъа рагьмулу болугъуз, дей. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Гьар гезик оьзюгюзге дуа этеген заманда Аллагьу Таала айта: сен, я Рабби, исми Аллагь, шу мени ата-анам магъа нечик къарай эди гиччи заманда, нечик магъа ата-анам рагьмулу эди. Шолар нечик языкъсына эди магъа, шо кюйде, Аллагьым, ярай буса, мени ата-анама да рагьму эт, языкъсын, шолагъа арив бол деп айтып, гьар гезик оьзюнге дуа этеген заманда шолагъа да яхшылыкъ булан дуа этсин, дей. Шончакъы да ата-анагъа арив турмакъ уллу затдыр. Гьатта Къуранда Аллагьу Таала васият этген, ата-анагъа яхшы болугъуз деп айтып. Бек уллу зат, къардашлар. Къуранда Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. Биз васият этдик инсанлагъа, дей Аллагьу Таала, ата-анасына яхшы болсун деп айтып васият этдик. Бир керен бир алим адамгъа сорагъан заманда ата-анагъа этмеге тийишли болгъан гьакъланы гьакъындан, о алим адам айтды: ата-анагъа этмеге тийишли болгъан гьакълар 10 бар, дей. Ашгъа, сувгъа харлы болгъан заманда ашны, сувну бермекдир. Эгер де къуллукъчугъа къарагъан ери бар буса, шогъар къуллукъчу тутсун, дей. Гьар гезик олар сени чакъыргъан заманда, олар: гел, гьали мен сени гёрмеге сюемен, яда башгъа оьзге къуллукъ болуп сени чакъыргъан заманда, шону чакъырывуна жавап бер, дей. Эгер де гийеген опуракълагъа харлы болса, гийеген опуракъны да бер, дей. Гьар заман ата-ана сав заманда шолар булан бирче бир ерге бара буса, бир ерден геле буса, шоланы артына тюшюп, шоланы алгъа чыгъып юрюмей къоюп, шолар рази болгъан зат, сен де рази бол, шолар сюймейген затгъа сен де сюймей токъта. Гьали болаш бирлери, атасы, анасы бир зат айтса, оьзюнюкин доказать этме башлай. والدعاء له بالمغفرة كلما دعا لنفسه, гьар заман оьзюне дуа этеген заманда, сав заманында болсун, ата-анасы герти дюньягъа гетген заман болсун, башгъа ёкъ, гьар заман оьзюне дуа этеген заманда башлап ата-анасына дуа этип, сонг оьзюне этсин деп айтмагъа герек. Бир де инсан оьзюне дуа этеген заманда ата-анасын унутмасын деп айта, ата-анасына дуа этсин деп айтмагъа герек. Абу Лайс ас-Самаркъанди деген алим адам айта, бугъар бир керен гелип бириси сорагъан. Ата-анасы оьзюню яшына ачувлангъан, сав заманында рази болмагъан кюйде, ачувлангъан кюйде оьлюп гетди. Гьали не этме тарыкъ шо ата-анасыны разилигин алмакъ учун, герти дюньягъа гетген, оьлген ата-анасы разилигин алмакъ учун не этме тарыкъ шо деп айтып сорай эди Абу Лайс Самаркъандиге. О заман бу Абу Лайс Самаркъанди бу берген соравгъа жавап бере туруп айта: уьч зат не этсе, оьлген сонг да оьлген ата-ананы разилигин къазанып болур инсан деген. أن يكون صالحا. Бакъ да, биринчи зат, сен ата-ананы рази этме сюе бусанг, башлап оьзюнг тюзлен дей. О ичкини иче эди буса, ичкини къой. Тарта эди буса, тартагъан сигаретни къой. Намаз къылмай эди буса, межитлеге бармай эди буса, жумалар юрюмей эди буса, намазланы къылма башла, межитлеге юрюме башла. Оьзюнг тюз ёлгъа тюшген заманда, алда этген гюнагь ишлерине оькюнюп, пашман болуп, къыйналып, тавба этген заманда, шу ишни этмек булан сен ата-ананы разилигин аларсан, ата-ананг герти дюньягъа гетген сонг да. Экинчи, ата-ананы рази этме болагъан затынг, шолар сав заманында шолагъа ким эди ювукъ, сен де шо адамланы ювукъ бол деп айтды. Шолар дос этип тургъан адамны дос эт, къурдаш этип тургъан адамны къурдаш эт, шолар ювукъ этген адамланы ювукъ эт, шону булан сен ата-анангны разилигин аларсан деп айтды. Уьчюнчюсю, ата-ананы разилигин алмакъны къазанма болагъан зат, себеп, гьар заман дуа этеген заманда ата-ананы къошмайлы дуа этме деп айтды. Гьар заман дуа этеген заман: «Эй Рабби, есим Аллагь, мени атамны ва анамны сав заманы этген гюнагьлары бар эди буса, Аллагьым, геч дагъы шоланы гюнагьларын», — деп айтып, гьар заман оьзюнг дуа этеген заманда бир де сен дуа этме, шо дуаны ичине ата ва ананы къошуп тюгюл эсе. Ва гьар заман гючюнг чатагъангъа гёре садагъалар да этмей къойма шо ата ва ананг саялы деп айтды. Алгьамдулиллагь, гьали бизин жамиятыбыз нечакъы садагъагъа яхшы, къардашлар. Гьали халкъыбызда чонлар, болагъан гючюне, кююне къарап, нечакъы садагъалар этгенсиз. Я Аллагь, шу бир айны узагъында, алдагъы ва гележекдеги бары этген садагъаларыгъызны Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Шу садагъалар этмек булан аталарыгъызны, аналарыгъызны, бары оьлгенлени жанларына шекер шербет болуп етишеген садагъалар болма Аллагь насип этсин. Шуланы башларына садагъалар болсун, къардашлар, этген садагъаларыгъыз. Шулай уллу зат, къардашлар, садагъа деп айтагъан зат. Бир керен, гьали мен эсгермеге сюеген гьадис, къардашлар, Али асгьабадан геле. Али асгьаба хабарлай: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», мен Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны бир керен айта туруп эшитдим. «أنا بريء ممن لم يؤد حق والديه». Эгер де инсан ата-анагъа бакъгъан якъда оьзюню борчларын этмесе, мен шо адамдан тазаман деген. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда шо адам мени къырыйыма гелмесин, мен шо адамдан тазаман. Ата-анагъа бакъгъан якъда оьзюню борчларын этмеген саялыгъа мен шолагъа бир зат да кёмек этип болмажакъман деп айтмагъа сюйдю, тазаман деп айтмагъа. Гьали Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бу сёзню айтгъан заманда, бу тынглап турагъанланы арасында бириси айтгъан: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, — деген, — فإن لم يكن معه شيء». Эгер шу китапларда, шариатларда айтагъан кюйде адам оьзюню ата-анасын сакъламагъа деп айтып, тийишли къайдада сакъламагъа, инсанны къырыйына харжы, онгайлыгъы ёкъ буса, шо адам не этсин деп айтып. Бар чы онда, къуллукъчу тарыкъ буса къуллукъчу берме герек, опуракъ тарыкъ буса опуракъ гийдирме герек, аш-сув берме тарыкъ буса аш-сув берме герек деп айтып. Эгер де адам бек пакъыр буса, оьзюне де кёмек этип болмай, атасына, анасына айтып да кёмек этип болмайгъан кюйде, шулай бек бузукъ буса, не этме герек шо адам деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: атасы яда анасы бир зат айтгъан заманда, гьазирине шогъар жавап берсин деп айтды. Гьайт дегенде, вайт деп жавап берсин деп айтагъанлай, анасы яда атасы бир зат айтгъан заманда, хотя бы харжындан башгъа, оьзге затындан шогъар кёмек этип, зат этип болмай буса, бажармай буса, айтгъан заманда гьазирине шону къырыйына сама табулсун деп айтды. Гьали сёзюне сёйлеп, жавабын къайтарагъан кюйде. «ولا يقل لهما أف». Уф деген сёзню де айтмасын. Ата-анасы бир зат айтгъан заманда акъырып, къычырып, шолагъа сёйлемесин дей. Гьали бола чы, яшлары бола, бир зат этмеге сюймей, сюймеген заманда ата-анасын акъырып, къычырып, къоркъутуп токътатып къоя, къардашлар. Гьали бир-бир аталар, аналары бола, къардашлар, яшларына къоркъмакълыгъындан яшларына айтып болмай, шулай зат эт деп айта. Ачыкъдан гёре, сигарет тарта, намаз къылмай, ичкини иче, яшлар шо къулагъына айтса бир затны, онну къайтарып бере. Яшына къоркъуп, шулай бир сёз де айтып болмай, къардашлар. А мунда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, шолагъа, ата-анагъа бу акъырмакъ, къычырмакъ къайдагъы затдыр? Уф деген сёзню де, сен оьзюнгню сюймейгенлигингни де билдирме шолагъа, дей. «وليقل لهما قولا كريما». Шоланы сёйлеген заманда арив сёзню айтсын, арив къайдада сёйлесин деп айта. Бир керен Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа бирев гелип айтды: «Я Расулаллагь, эй Аллагьны элчиси, أوصني بوصية أنتفع بها في الدنيا والآخرة». Яни, сен магъа бир васият эт. Шу сени этген васиятынгны амал этмек булан магъа дюньяда да, ахыратда да пайда болгъан кюйде бир арив насигьат, бир арив васият эт, я Расулаллагь, дей. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам огъар айта: «هل لك والد ووالدة؟» Ата-ананг сени бармы деп сорагъан, дей. Ва айта: «Бар», деген. «إذا أديت حقهما وأطعمتهما لك بكل لقمة